Imashinalla kanakupankichik, tukuylla mashikuna, tukuykunallata allikuman kashpaka, allipachami kapankichik. Alli shamushkakukuna kanakupaychik, Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antakuman. Ñukakumi kapani Rafael Pérez Anrango. Cotacachi kitipi kanakupanchik, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi sakiripan. Tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman, Hatun Punllapi kawsanakupanchik. Ari, ñukanchik runa llaktakunamanta, karikunapash, warmikunapash, yachachikkunapash kay raymita shinchiyachishpa katinamanta, runakunapa kawsay ama chinkarichun, chay yuyaywan kay Hatun Punlla kay Cotacachipi paktarikuymanta paktalla katipashun. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay TV. Soy Achil Karashka, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la ciudad de Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. De las comunidades se celebra Hatun Punlla, Inti Raymi. Esperamos que nos acompañe. Paktallaku katipashun. Santa Bárbara llaktakumantapash, paykunapa kikin churakuykunawan, kikin takikunawan, rondín, gaita, churu shamushkakuna kapan, sumaklla churarishka. De la comunidad Santa Bárbara también han llegado a tomar la plaza de Cotacachi por el día de Hatun Punlla, día grande, fiesta del sol, Inti Raymi.